شریں واجہ استاد حمید جان، تئی کماش نام، پت نام کئے بیتا؟ منی پت نام واجہ جیاند۔ او جیاند ہم سرودی بیتا پیش کنگا؟ یاو۔ تو کجا شاعران گورا تئی کماش سرود جتا؟ کماش برال چو من اشکنگا چے جتگی ملا غلام قادر گوما۔ جی ہاں۔ حاجی کمالان ہے۔ جی۔ حاجی، قادر بخش۔ قادر داد ہے۔ قادر داد ہے، ہاں۔ اور دگہ حیر محمدی کنا شاعری۔ ہاں۔ حیران جام محمد۔ حیران جام محمد۔ ہاں، نہ، جام محمد ترا نام۔ ہاں، جام محمد یہ مئے راسکی جام محمد۔ راسکی، ہاں۔ ملا جام محمد گوما۔ اور دگہ علی محمد گوما، سلامی ہندگیں شاعرانی کا۔ برال شان گوما جتی کہ شاعری، ہاں۔ او تئی پت ء نوار چوناں کہ ما اشکت، شعر ما اشکتاں، تو کمالان ء وت قادر بخش انی تو من پیش داشتا۔ او تو چونکہ سرود، تو وت ترو وت شوق بیت، وت شروع بیت، ترو پت ء یاد داتا؟ نہ، نہ، سرود من ہنی تقریباً 4 سال جنگا۔ 4 سال جنگا۔ تازہ اب نجتا۔ ہاں۔ پنجا جتا۔ ہاں۔ بلے نی سرود من نجتا، ہنی من ہمدا آتکاں ایران توکا۔ ہاں۔ گڑا 4 سال من جنگا سرود۔ تو سبکا کئے ترا یاد داتا؟ تچ وت یاد گرتا؟ من یاد کسا ہیچ۔ اچھا، تو وت، ہاں، کوشش کتا؟ اچھا، وت کوشش کو، نوار گوش داشتن، ریل، کیسٹ۔ ہاں، ہاں۔ چو گوش دارا کو، او یک درندا علی آتکا، معلوم علی محمد۔ ہاں۔ یعنی من سوج داتا کہ اے وڑ، اے وڑ بجن۔ ہاں۔ برحال ہنی، اے ہم یک استادی اے۔ جی ہاں۔ یعنی اے چیز من علی ء تقریباً 2-3 روچا، ہاں، من تمرین داتا واضح، ہاں۔ جی ہاں۔ تو گڑا ادا سرباز کو کجا شاعران شاعری سرود جنگ شروع کر؟ ایشنا و سرباز او۔ ادا اولی شاعری کو جتا گوں، اولی نور سید ہیں، نور سید بافتان اولی شاعری۔ ہمیں نور سید کہ ملا غلام قادر خاص طرفدار ہیں۔ ہمیں، ہاں۔ جی ہاں، من شنامش۔ اولی شاعری کو جتا نور سید۔ جی۔ پدا نور سید ء چہ بعد گڑا من شاعر بیتا علی محمد۔ پیشن۔ پیشن، ہاں۔ ہاں۔ علی محمد گوما جتا گوں، پدا بیتا چراغ۔ ہاں، یہ میں چراغ۔ ہاں۔ نی برحال ہمیں شاعراں گوما جتا، شاعراں برحال درست نشتا، پدا اسماعیل ء گوں جتا۔ ہاں، گوں ترا گوں واجہ گل محمد ء۔ یہ سعید ء۔ او سید محمد دیوانی ء۔ ہاں، برحال جی۔ بازیں پارٹی ہندیگیں شاعراں جتا گوں۔ ہاں، جی ہاں۔ او ابراہیم یا ابراہیم نوبندیانی۔ نوبندیانی۔ اسماعیل، او ایشی ء کلپ ما دیتگا تو، ہاں، جنگے۔ او شاعر گپور ہیں، الداد ہیں۔ او الداد پیشن ہے۔ بس دارن۔ اب ایشاں ہم جتا، برحال بازیں شاعر ہندگی دور شاعراں جتا شان سے۔ جی، یعنی ترا 4 سال سروس سے بس پکا سرود جنگ تو شروع کتا۔ 4 سال ہیں۔ و باز، ہاں، یہ مانی تئی سرود گندگا تو اے شاعرانی مدرسے کی برا جات تئی سرود ہم آو، جب کلپ ما دیتگا کہ یعنی باز ترا ما کامیاب گیندگاں۔ و امید ہے کہ، لائقی واجہ۔ یعنی انشاءاللہ مارا امید ہے کہ راست شاعر توکا چونکہ مرچی رسول بخش گرچہ اللہ تعالی زندہ کتا و عمری گیشتر بتا پر کامی حالی کی۔ ہاں۔ یعنی چی مردم نیست راست کہ سرودی بجن تو چار مردم سرگرم بکن تو و بلوچی ابھی ابراہیم سب کن ما چی گوشیں، دود ربیدہ کہ مئے واسطہ اشی زندگ ببیتیں، ترا باز شاباش ہیں۔ و ہاں، ہاں، تو آ جا۔ و صد شاباش ہیں چرا، ملا چراغ آسکانیاں باتیں کہ راست کہ مثلاً ملا غلام قادر و ملا قادر بخش و ملا جماعتی بالاخرہ یاد زندگ کرے گا۔ ہاں۔ اے ہوشاری گپا۔ و باز منتوار چتے اے چاری گپ تو جتا۔ خوشحال کہ واجہ۔